إن الله وملائكته يصلون على النبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Foila cúrur mazé Allah pakor beca beci cúkuriya. Hiyar baade mor zeddúggun Ruáingga musolman mor zat, onorár muúntu kissú hotá loiyaré házir óiyum. Mui óiyum dé onorár fua, onorár zat, mor nam óilde Nurul Hók Mondur Hawar Bilor. Aziya ze kissú bídiyu onorá mottún dekíba, iínor mazé onorá zuab fán hondila diba dé híyan mui hoói nofarom. Kintu mui eddúr acá gorór modde mor báfali aró mor Ruáingga zat zeddúggun asé, idúggun iínor báfali aró ek dhoilla óibo, cáyod alok óileyo besisá ek dhoilla óibo. Kiyólla hoilé añára zulúm háiyi, junusát háiyi, ocánti fáiyi, oinno decór mazé zindigi gorír, héçe oinno decór mazé zindigi gorír dé héçe hár ekzone añáráttun soilto mone hoódde, honó uggúa koum añárálloi naras noók, honó uggúa zat añárár uttú duk nofouk, bolke añára boni fari, áñci fari, mati fari, háñdi fari, añárár decán añára wafes zai faribólla hétodin foijjonto añára entezaror mazé así. Yián dilor mazé táile yián ide añárálla bicí behétor. Besisáttu endila táibo, kintu kissú kissú zoriya añára bicí ocántir mazé fori giyói. Héçe ite kena gorí ki hoódde soó saiya. Aññí mastor Munar fua. Aññí mani mastor Munar tará añáráre raikké tiañ dito. Tarfore tará gessíli mastor Munar. Tinízon development ham goré gessíli, sorkar sói gorá de, public sói gorá de, ze honó manúicoré maitté hoilé maitté za foré mari, te ehón añára hári no fari, onorár hásé, tonzimor hásé, senentar. Assalamu alaikum. Hotá iín fúnna dé fúinno né, ite ki hoitó saádde héinne. Ite hoitó saádde, mui hoódde zulúm gorí félaiyum. Ar zindigir mazé zulúm nogorím, yián hoitó saádde hollá iter kiyalor mazé. Foóila Ruáingga accíli, ze tarikor mazé tor dilor bútore zulúm goríbolla toiyar ói giyói, tui Ruáingga zatottún alok ói giyói. Hé tarikor mazé tuttú zendila mone hoó héndila zulúm goijjós, ehón ze tomar tor sáza háibar din aiccé, tui zator muúntu aiyaré hotá iín nohoóis. Hotá tui ziín hoór, toré thiañ der bori, foicá der bori aró, hár ekzonoré thiañ der bori, foicá der bori aró zat fúrai félaiba néki? Eto dilla bazi hoilé noónne, tor sáza tui hái zaibi, mui yián hoitó saiccóm hás gorí. Buzíle buzgói, zodi tor dilor mazé tui Allattún fañs ottó nomás forar mazé maggói, montor tor dilor mazé hondila accíl dé híyan, añára honó hoói nofari, zodi tor dilor mazé goittó mone nohoói ar borazori gorá foijjé dé óti gilódde tui mori zagói, tui hédduror mazé mori zagói. Toror Allaye gozob félok, tuáñra zedúggun Ruáinggar zator mazé tákiba dé, nizor zatoré zulúm goríbolla, zedúggun Ruáinggar bútore dilor mazé foidai asé, nizor zatoré zulúm goríbolla, beggúnor Allaye gozob félok. Eddúr óile buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Eçé ar tali nali hotábattára hoiyaré bídiyo ókkol nodiyó.